मेनके, सौंसे जिया ती जय धर्मे। जय धर्मे। हुल्लो परिया नू नम्है। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक ही होंगे। मेरा वीडियो बनाने का उद्देश्य ये है कि मैं करमा कहानी भाग 1 और 2 डाला था, जिसमें भाग 2 का आवाज़ खराब हो गया है कुछ भाग, इसलिए मैं भाग 1 और भाग 2 को एक ही में करमा कहानी का बना रहा हूँ। मेरा वीडियो कैसा लगा? अच्छा लगा तो शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब कर देना। मेनके, सौंसे जिया ती जय धर्मे। जय धर्मे। हुल्लो परिया नू नम्है कुँड़ुख़ आलर सिंधु घाटी सभ्यता नू रअलियर। मेंजका रअदर। होय। ए मला। अक्कुन पाकिस्तान नू रई सिंधु घाटी सभ्यता, सिंधु खाड़ी गंडा नू नम्है कुँड़ुख़र बसकचर और नन्ते ओन्ते आर केरमे केरमे रुइदासगढ़, पिपरीपाट, पटना, हद्दीनगर, मन्ते रुइदासगढ़ बरचर और असन गाड़े कमचर की नना ओना लगियर, और नम्है कुँड़ुख़र अनैत धनी मनी एकदम उरुब आलर रहचर, बेल बीड़ी राजा रानी रअलियर। मेंजकर मला? असन धनखुर्जी अनैत रहचा, मंडल रहचा, नम्है कुँड़ुख़र बेल और बीड़ी रहचा। तो इन्ने मंजा का तुड़ुक आलर नम्है आलर ही धनखुर्जिन एरर आर सिबाखरआ हेलरर। बुझकर ने? आर नम्है गाड़े नू आर बच्चा पुच्चा गे आर गाड़े नितके आर हन्ने नलियर, चढ़ाई नलियर, अरगा लियर, पहें बच्चा पुच्चा पुल्ला लियर, आरिन लवा पसाकी खेता आचा लियर। तो अन्ने मन्ने म आर नम्है मइय्याँ लगियर केरर, राबा आगे। आ बेड़ा नुम रानी बीड़ी ओत्था एख़ रहचा, आ बेड़ा नुम मने कि ईर बेलस और बीड़ी और कुछ फौदारिन होचर की रानीन उक्ताचर की आस भुइंकुल गुफा ती डहरे ती आ बोंगा हेलरर मने बछरा गे, बुझकर नी? हाँ। हने आर बरनुम, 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 बरनुम बिहार ती मने, बिहार मने तो झारखंड तरा बरआ हेलरर, तो ओन गुसन जंगल नू, ओन परता नू, कराम मन ईरियर, बुझकर नी? कराम मन हेद्दे चपैल रहचा, पत्थल ही चपैल, आ चपलेन दे बेलस बीड़ीन अरकाचस घोड़ो नू, किर्र एरा एरा मूंद खेवा तीन घुमैर घोड़ोन नंजस इन्ने एरा एरा और घोड़ो हूँ मुलनुम केरा, बुझकर नी? ओ ख़ोख़ा नू मने जितना भी ओन्ना मोख़ना आलोन हीरा गुट्ठिन, अन धन दौलत गुट्ठिन, गुड़लू मासी कोदेन बअना से धरचर की बरचर और आ चपैल नू एरा गे मने कि ऐसे लगिया कि इयम बछरा ओंगनर। जय धर्मे, जय धर्मे। तनी करम देवता नू। अतले बीड़ीन असानुम उइयर, मंखियर और असन ओंद पेट उल्ला रहचर। और असानुम बीड़ी गही कोक ती दो ओंद उल्ला मने एकादशी बअनर नी, भादो एकादशी नुम ओन्टे कुक्को खद्दस हूँ कुन्दुरस, बुझकर नी? अंतले अजो गाड़े तरा लवना फसना और भी लड़ाई झगड़ा सलसंत मंजा केरा। आ ख़ोख़ा नू ईर मने बेलस अरा बीड़ी अरा फौद मने किर्रियर केरर तम्है राजी, तम्है गाड़े। और असन जितना भी ओन्ना मोख़ना आलो असन बीझरकी रहचा, तब किर्रियर केरर, तब आर रआ हेलरा, तब एकादशी अंड़सा हेलरा, दोय एंड उल्ला अंड़सा हेलरा। तो असन आर गे तुंगुल एथरा, सपना एथरा, का एंग्है गुसन बरा और एंगन पूजा नना। ने बालिगी करम देवता, बुझकर नी? सेवा सती नना, पूजा नना। तब आर गे होस बरचा कि अरे, आद गा नम्है धर्मे रूपे रहचा, और असन नमन बचा बाचा, और नम बचरकत, नमन काना गही चाड़ रई असन। तब आ बेलर इन्द नना हेलरर कि आ मन्नन पूजा नना हेलरर। और चप्पलेन और मन्नन पूजा नना हेलरर। औंगे नाम इन्ना, इन्ना ती मला हुल्लो परिया ती अखड़ा नू पखन और करम रई, गाड़नर का मला? पखन हूँ रई, खुट्टा रई मला? हाँ तो बुझरा कला आदिम चप्पले के। नम्है रखा मलनर। इसन किरके पता मल जा। मोदकन रे पता मल। कौन ठीक, कौन ठीक टाला ना? करम देवता मने गुसन आर करम मन हेद्दे आर पूजा नना गे बरआ हेलरा। तब आर घोकचर की लंडी मंजर, अरे, ने हर आ बेल खंदान नू करमा धरमा धनवा रीझा मंगरा लीटा ईबर मंजर, बुझकर नी? हाँ। ईबर मंजर तो अस्ते की आर इन्द नंजर बेलर कि अंदा गेच्छा ने हर कालो खंडा की ओंदरा और तीन डाड़न खंडा की ओंदरा और पूजा नना। तब अन्नेम नना हेलरर आर, नना हेलरर, नना हेलरर। ता बे गाड़ नू अन्न धनन बच्चना पुचना ती गरीब मंजर केरर। गरीब मंजका के ख़ोख़ा मने ई करमा धरमा, धनमा रीझा मंगरा लीटर ईर इन्द नंजर की आ मलंग लदा गे ईर नन्ना राजी काला गे ईर मने राय रोजोट नंजर और ईर मने उरखर केरर, बुझकर नी? तब कानुम, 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 कानुम आर मने ओन अड्डा नू आर डेरा टिड्डर, डेरा उक्ताचर कि नीन फलना इजो कला, नीन फलना इजो कला, नीन फलना इजो कला, नीन फलना इजो कला और ठीक मने एकादशी बरओ होले होरमर ओन्टे ओन्टे बरच बरच इसानुम जुम्र के और इस्ते किम नाम मने अपन राजी किर्रोत। बुझकर नी? तब आर अन्नेम नंजर आ राजी करम गे होरमर ही करम ही के आर करम मना गे आर भादो एकादशी मने मना गे हमारा किर्रा हेलरर कच्चा कौड़ी अर्जाचर की आर मलंग लदनू मने कि अनेत कच्चा अर्जाचर की होरमर किर्रा हेलरर। जुटरर की किर्रानर, किर्रानर, किर्रानर। तब ओन गुसन पद्दा हेद्दे डेरा टिड्डर, बुझकर नी? डेरा टिड्डर अजो मने कि भादो एकादशी अंड़सकी रहचा, सातो गोतनीर अजो करमन गड्डर की आर मैर पूजा उजा नंजर की आम चाली नू आर बेचानर, बेचानर तो कला तो हो बाचस करमस कि सन्नी भइयो नीन एरा की बरा कि असन इन्दर ना, नमन अमदा गे छती बरआ दत तो अद एरा हूँ बरओर पहें पड़सा हूँ बरओर पहें बालदत। तब सन्नी भइयोस कादस, आस मेसरदस कादस आर गाने आर हूँ डंडी पाड़नुम आस उंखदस कादस, मोधरदस कादस। तब अन्ने मनते मनते होरमा भइयोर मुंजरर केरर, बुझकर नी? तब अद मुंजा नू करमस दिम एकदम पेदड़ ना चोचस और बरचस की एरादस का नीम एन्दे नंदर हरो, एन निम्है खतरी, एन नन्ना राजी, एन कच्चा कौड़ी अर्जा गे मलंग लदा केरकन किगड़ा लगदन, निम्है एंग्है मइय्याँ ध्यान मल्ला। तो इन्दर ननदर नीम, तो इन्दर ननोम इदा करमन पूजा नंजकम की बेचादम। अरे, एन तो करमा और एका नन्ना करम हो। बाचस की आ चड्डस की इदा नंजस हिबड़ी चिच्चस, बुझकर नी? का ख़ोख़ा करम डाड़ा बोहरनुम साय समुदर इज्जा केरा मन रूपे परदिया केरा। इतरा साय भइयोर ही जुदा जुदा चूल्हा मंजा केरा, होरमर ही दाविम उज्जना बिज्जना ससैत रहचा पहें करमस गही करम किस्मत खोटरा केरा, दव नलख नू हूँ बिड़दो खंजपा मन्ना हेलरा। पद्दा ता आलर करमसिन आना हेलरर, नीन करमा करम देवतन खाड़कय, औंगे बिड़दो खंजपा मना ले। करमस हूँ घोखा हेलरस का ओहरे करम किस्मत एन्देर मंजा। उन्दुल ओन माखा खंदरओ बीरी तुंगुल नू एरदस का करम डाड़ा आसिन, नीन एंगन खाड़कय औंगे निंग्है किस्मत खोटरा। एंगन नेक चार ननर होय अरा मान मर्यादा ती सेवा पूजा ननर अरा पद्या रिन्हु ननतोय। अंत ले एंग्है ती माथा टेकअर की छामा नेओय निंग्है करम किस्मत किर्रो कालो। पैरी मंजका ती करमस करम डाड़ा गही खोजार नू एड़ी मल थम्भआ हेलरा। खने करमस डाड़ा बेद्दा गे एड़पा ती उरखस केरस। कानुम कानुम ओन अड्डा नू अम ओना लग्गिया। एकसन का आ पोखारी रहचा। पोखारी नू अम ओना गे हुम्बो मंजस धरा पस्ती नना ओना बेद्दस। खने अम नू नालू पोचगो किबिल किबिल मना हेलरा। खने बेगर ओना आस्ते किहूँ काला हेलरस। कानुम कानुम अकय कीड़ा लगिया। ओन अड्डा नू डुम्बारी मने नू डुम्बारी अकय खंजपा खेंसो खेंसो रहचा। आ डुम्बारी खेंसो, आ डुम्बारिन चोखार अरा मोखा गे चरदस अरा एरदस। खने डुम्बारी नू पोचगो निंदका, खने डुम्बारिन हेबरदस। खने बेगर मोखा आस्ते किहूँ काला ओरे नंदस। कानुम कानुम अकय खेड़का कुल अम ओंडका लक्का ती ओन अड्डा महरस ओय खुटस धरा दूधी बिना लगियस। बछरुन गेच्छा खुटचकस रहचस। करमस आंदस दूधी ओना गे नेचस। महरस दूधी बीनो बेरी ओय दूधी मल चिअर की चिई। खने करमसिन आंदस, एकासे निंगा दूधी चिओन? एंग्है ओय गा बीनो बारी खेंस चिई अरा बछरू ओनी आ बारी दूधी चिई। करमसिन मेंदस, एन्देर कादय भइयो? एन करम देवता खड़िकन औंगे एंग्है करम किस्मत खोटरा, औंगे करम देवतन बेद्दा गे कालादन। महरस आंदस, एंग्है ओय ही दूधी एन्ने एन्देर गे मनाली? इदी ही पाती नू करम देवता ती मेनके चीके। आस्ते किहूँ काला गे मुहटरस। कानुम कानुम ओन अड्डा नू ओन्टे रोगे ती कया टेंको मनर के बिड़का रहचस। आसी कया सोझ माल मना लगिया। आस बाचस, एन्देर कादय भइयो करमा? करमा, करम डाड़ा बेद्दा कादन। एन्देर गे बेद्दा कादय? एंग्है करम किस्मत किर्ता गे बेद्दा कादन। रोगे आलस करमसिन बादस का एंग्है करम किस्मत हूँ मेनके चीके, एन एकासे ठीक मनोन। आ दिन असले किहूँ काला गे मुहटरस। कानुम कानुम अकय लिटलिटा खेड़का ती खेड मुन्धारे खेडन मल काला हेलरा। अन्नु हूँ अकय डीठ काला गे एकसन का साय समुदर बीचे नू का करम डाड़ा मन रूपे नू इजकी रहचा। अरा लहरा लगिया। साय समुदर गंडा आसर एरदस का चलकुर नू कीड़ा ती ओन्टे बोचा। बोचा करमासिन एरर टोकचा, एन्देर कादय ले करमा भइयो? अरे एंग्है करम किस्मत करम डाड़ा खड़का ती एंग्है किस्मत खोटरा केरा। अरा बहर नू हुदा समुदर बीचे नू करम मन इजकी रई, एकासे कालोन? असन केरका ती निंग्है करम किस्मत किर्रो कालो, बोचा आनिया। गा किर्रो कालो, अदी गही मून डाड़ा ओन्द्रओन होले किर्रो। बोचा करमासिन आनिया। एंग्है हूँ अन्ने चंदो ती ओना मोखा गे माल खखरकी रई। एंग्है करम किस्मत हूँ करम देवता ती मेनके चीके का एकासे नू एंगा ओना मोखा गे आलो खखरओ। करमस हुरमिन तिंगियस अरा गछरदस, हाँ मेनोन चिओन। करमस देवतासिन बोचा आसिन सहाड़ा चिआ गे साय समुदर संगे होआ। एंग्है मइय्याँ घोड़ो मनर ओक्का। करमस बोचा ही मेद नू उकियस। बोचा मइय्याँ अरगस की साय समुदर बीचे ती हूँ और गेच्छा करम मन काला लगी। खने करमस तंग्है बिड़दो नलखन नंजका। खन मिक्कर बोचा मइते कि करम देवता आसी अर्जी मेना अरा मेंजा अरा इज्जा केरा। करम मन हेद्दे आसर करम मूलिन एमताचस, सिंदरू इसुंग चिच्चस। अब और तीन गो डाड़न आस खंडियस की। अब किर्रालदस तब आ बोचा हूँ आसिन अड़सता लगी गंडा तरा। अड़सता चिच्चा बलुर, बलुर, बलुर नु। तब गंडा नु बरचियस किरस तो आस मुरु काला लगदस खने। अना ले एंग्है बारे नु खो मेंजके चिचके ले करम देवता ती बालदस बोचा। तब बालदस करमस। अना ले करम देवता गा निंगन तिंगिया कि उजना आलास उंदुल बोहारते बराइयस खने नीन आसिन मोक्का चिचके। हाँ, मोक्का जुनो बादस। अब अमके मोखा गे, नीन केचका केचका आलर बोहरनुम बरोर आरिन मोके, निंगा फिराइत मोखा गे तब। अच्छा, ठीक रई बाचस तब। इदे करम देवतन गोड़ लगा, जय धर्मे नना चा बाचस। जय धर्मे नंजा चिच्चस, आउलते का आदी गे डबल इफरेत ओना मोखा गे खखरा हेलरा, बुझकर मला? हाँ। तब आस्ते किरियस, किरियस, आ कुबड़ा आला से दे अंड़सियस, बस, किर्रा दले, हाँ ले, बस। तब एंग्है बारे नु तिंगिया, हाँ, तिंगिया, नीन करम उपास ननके, और इदिन जय धर्मे नना चा, कोड़े मने के बाचस, बुझकर नी? तब जय धर्मे नंजस और सोझ मना हेलरस आस, बुझकर मला? धीरे धीरे सोझ मना हेलरस, करम उपास नंजस, पूजा नंजस, कि सोझ मंजस केरस टनटना के। और आस्ते का और किरियस, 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 किरियस की, आ दूधी आला से दे अंड़सियस, महरा से दे, खने एंग्है दूधी एन्देर गे एन्ने मनी ले, करमा, करम देवता ती मेंजके, हाँ ले, नीन मला, उन्दुल पूजा ननु आलर गे दूधी नीन माजी चिचके बाचस। सब इन्ना ती दूधी चिके, निंग्है गाय एकदम दूधी दूधी, मने एत्ता हेलरओ बाचस। तब अन्नेम नंजस, मेंजकर मला, दूधी हूँ एत्ता हेलरा। अन्नेम नन्ते, नन्ते, नन्ते हुरमी गुसन, अम्म हूँ फरी खखरा, डुबारी हूँ फरी खखरा, मोखते आस किरियस किरस, एड़पा बरआलदस, पद्दा बरआलदस, त आसिन अंड़सादस खने परिछा गे उरखर, बुझकर ना? हाँ। नाम एकासे बेचते नलते बादत अन्ने परिछा गे खेल, डम्मा, हुरमी, मने करमस बरआदस बा की, करम देवतन बरआदस बा की, मने कि उरखर और इसी झांझ मांदर के साथ मने कि मंखियर बा, तब मंखियर की अब अखड़ा उन्टे कमचर और कमचकर असर, सपड़कर असर, अखड़ा नु गड्डर बा। गड्डे चिच्चस करमस, बुझकर नी? और पूजा असन नंजे चिच्चस। जय धर्मे। जय धर्मे। अब पूजा नंजस, उकर बाद नु बाचस एरा, जे भी रादर होरमर पूजा नना, नेखाय हूँ याहन्नी मल्ला। तब असन पूजा नंजर, प्रार्थना बिनती नंजर की, हुरमी नंजर की पूजा नंजर, पूजा नंजका खोखा नु होरमरिन अब आस ई खीरिन दे तिंगियस, आर बाचर के, ए करमा, नीन मने अब एकासे एकासे केरका और बरचका इन्ती लगे तेंगा। बुझकर नी? आ खीरिन दे इन्नल के पद्दा पद्दा नू करम मन्नर ख़ने तेंगनर। बुझकर नी? और हुरमी रिझ रंग डंडी गुट्ठी हुरमी मुंजरा, मने पूजा पाठ गुट्ठी मुंजरा, ओकर बाद नू बेचा नला और अपन ओन्ना मोख़ना दव दव और भाईचारा ही भावना ती रआ। तब ई खीरी नम्है एन्दरा तिंगी कि नेखा खेती पत्ती नू हराइन अम्बा नना। बुझकर मला? हराइन अम्बा नना एन्ने तिंगी। अब कोई पूरो नी तीन धाम। खीरी ओरे मनाली, जय धर्मे। जय। जब पूजा पाठ नंजर, खीरी तिंगियस, आ खीरिन दे अब कुंखार घुमर मन्ना ही एन्दरा नियम रई, एन्दरा कत्था रई, एन्दरा छिपरकी रई, अइय्या रासी रई, एन्दरा रई, इदिन नाम बलदत। तीन घुमर मन्ना ही मतलब रई कि घोड़ो तीन घुमर मंजा और अक्कुन तुन्दना नाम मा तुन्ददत। अम्मन तुन्दते कानर लोटा ती और सांगी ती छप छप नन्ते कानर। अदी ही मतलब रई कि घोड़ो मुलते केरा और अदी ही खपट खपट चिन्हा मनते केरा। अदी के, बुझकर नी? और ई जे बिल्ली लगाबाचका दर, तो अदिन तनी सन मा तिंकन एन, शॉर्ट मुर नंजकन कि रानीन नीकिम एरोर चोर बार की आर रम्फन एन्दे नंजर हीरा ही की हुदन। हीरान आर पुरनुई पतई ती ढपचर। बुझकर मला? रम्फ मा बरओ बाचर की। अवंगे ना ढपनर, बिल्लिन। ढपनर का मला? अवंगे ढपनर, पुरनुई पतई मा ख़क्खरा तो सखिन पतई ती हूँ ढपनर। हाँ, तो अवंगे ना हुदिन ढपनर। और ई जवा पूँप एन्दरा ही के, असन जितना भी आर ओना मोख़ा गे ओन्दरकर चर मासी कोदाई गुड़लो जे भी, मेंजकर मला, तो असन बीजरा, चाँख़रा, आ चेंप बरचा ख़ने असन कुन्दिया और असन बीड़ी ही रम्फ मा अड़सिया अवंगे ना बालका खोर मंजा असन। हरियर मा मंजा की बालका एक मा मनी ख़ने कस अवंगे ना बिचलुन हन अंदर ख़ने असन रम्फ पुल्ली काला तो बालका मला मनी कई। हाँ, तो अवंगे ना बालका मनी काली, ई हरदी रंग मनी काली, बुझकर नी? और ई जे नीम खीरान जे नेतेर में दार, तो आद असन बाबू ख़द्दा बीड़ी ही असन मंजा, बुझकर नी? अवंगे ना मने नम्है कुँड़ुख़र ही इन्द्रिम कहानी, इन्द्रिम घटना घटरी, तबेम कहानी बनी। अवंगे ना इदी कहानी नम्है करम देवता ही कहानी।